他病看着啊，那个病人啊，病人的身上那个鬼，身上有的啥。怎么是那个病人胡说的啥，我啊，是啦，哦，对，对。那这鬼是，怎么就有那么，我一个。 哦，那么着，这么看知道，那么就这么有。 他还问一个。 哎，哦，就啊，对啊。你这上你得下去带上，底下谁了？对，可能到 嘛，这个没有啊。 我们这种子没有吧？这他们就出去着。我们就这里 吃。外面也没进过呗啊。 没有。啊，这些给他。 你唱那讲，你。 Did he talk about his feeling when the deity comes on him? Like, what can he see? Can he recognize the people? His body is heavy or light? He talked? 但那个没有。 那东家在城镇上，他是不贵。 你好不去？ 哎，他，你好上是贵了。哦。 这个小口子这样子来上老东好。 上哪里上哪，好像区别问题。 阿妈。 And what about, does he know some stories about Garten in this valley? Like, did he ever see them? Did they treat something? 上次我一个，这个一个，他发了，会上发了跳着呗啊，他将跳的那几年签子戳着呗啊，这二年签子没戳着呗。 没有呢，是前年在我们会上是个没戳。 签子戳着吗？戳着吗？前年戳着吗？ 哦，我跟你讲，叫发 不是你说嘛？怎么是这么个？他签子戳啊发啦，签子戳了吧，跟没戳的一样不一样，他还没问过。 哦，对啊，签子到那年，到那里面的那个经上嘛也得啥子？ 对，那个，一样。 哦，一样啊。 那个签子。 我签子两万，签子上着的原一样，这不是都有个 知道怎么贴个。 过去见还是在那个会，他那真的这个，还是啥么子都是在。 我们这个的钱给他，谁通知来的啦？我这个的这么宽的，铲子这么宽的嘛，这么宽的嘛，一个铲子这个就人家出来的嘛，一尺长的，一尺嘛，没来 的。哦，没来，这人家这 今天我们来了没 不能给大家这么是就。 今年老爷没来呗，今年老爷没来给着。我们吃着一块，老爷没来给着。是我们年年吃的一个，吃给着了。 啥？ 那个吃，哦，吃给着哩呗。今年老爷没来着，那么着我们还到这里给了。 本本子，本本子。要么是本本子别的签子上了，那你几个上就没了。 本本子签子上困。 签子别的都没有的，上戳啥问题？ 那一下我一个本本子。本本子签子没打着啥。 没打啥。 他的那个啥子东西嘛？ 不，那个没有。 没见嘛，没见嘛。俺都是本本子。 本本子人家，人家的土，我跟你也是个的。 我那个锅儿天戳的。啊，锅儿天戳个 嘛。本本子那个没关系。 锅儿天啥戳着？ 那个，那你发了呗，我还能打这个的。 就那个钢筋马上戳的。 那个我们的那个，给个。 哦，你媳妇别讲。 我儿子，我儿子。 好嘞，来讲。 好嘞，来着。